Bala nabo kipiyo akiroit a Akuj, bala tusoma nabo ngageran a Akuj, etamasi nabo akiroit a Akuj, ewalikis ngakiro, asaki Akuj akitamun anakiro a ngimurok. So, akwaar na, abala jik atukurut ngageran a Akuj, ewalikis penyet atamar ekoe, echam Akuj ngakiro na nguna, ewalikis ngakiro na elimunit Akuj anakiro a ngimurok, ewalikis ngakiro na elimunit Akuj kaneni. So, abala tokona, epio alokato ka loche logo, abu kutosoma kona ngageran da kingaren, eroko mono kokena, lupe nyakayenete angare ekiro Desmond Opungure, ebunit anakop kaiga, alowala, alo Kakuma kaye, lakini na lore lochi nyaritae Lokore. Mepio lokato ka loche, tolimu ekiro keng, ili toyen iyong da ngesi ekiro keng. Ejok noi, alorot na enyaritae ayong Godfrey Lotuel, abunit ayong daang anakop ana enyaritae Lokore kangina. Kaneni ejok daang. Tokona kane abala atosoma ngageran, so kanege sua arai ngitunga lu kitatam ngageran a Akuj, kisaki atamar toyena ngitunga daang ngageran a Akuj, daang lu penyete tani akisiom. Pedin tani akisiom ngageran nugu. So, eirasi kechi isiomio sua dang kanege anageran a Biblia, iyenete kesi dang ngakiro na Akuj nugu. Iyenete kesi dang ngakiro na Akuj nugu. Nakaneni dang bo tokona epei ngesi, ewalikis atamasi ngakiro na ngimurok, na ngikapilak nugu, ewalikis atamar ekoe echam Akuj ka ngakiro nuga, na ewolopete ngakiro na elimunit Akuj kaneni. Kaneni dang epei ngesi, kutosoma kona ngageran dang kingaren, kirotoki ngaren. Ejok noi, bala engolikisi ngageran nguna anakitabu ana Ngilawi, ekidor loapolon lo a ngitomon ka ngomwa. Echarait nichi nya 31. Bala akiroit a Akuj kona ga, Warasi nyiiloto lomurok ka ngikapilak, ani kikokis esi neni, iliworosi esi lu nyitaleuno. Ayong arai Ekapolon Akuj na arai Akuj kus, ngesi alimuna. Aya, bala akiroit a Akuj kanege, warasi nyiiloto aluwae lomurok ka ngikapilak. Na eshindaunotor ngakiro daang, echamikina iyong niti iyakar nia Akuj, meere toyaka lomurok. Iyaka iyong lomurok ani kama isaraunit iyong Akuj, na ebeyo ngitunga lu eloose lomurok ngulu, erai ngitunga lu ikote ai, lupe nyitaleuno. Ngitunga lupe nyitaleuno. Na iyaka iyong lokapilak akilamlam amuk, nyechamikina nia Akuj ngakiro na ikote nguna. Ejoikinit jik ngoni enaparos lowae lo a Akuj, na kiwapit ngakiro a Akuj, meere ngakiro na a ngimurok. Ngakiro na a ngimurok mam nyingarakinito tani wadeche alowae alo Akuj. Nyingarakinito, mam tani ibore ingarakinito anakiro tokona anakitatam anaka. Mam ibore ingarakinit ngakiro na a ngimurok nguna. So, ejoikinit ngoni daang kiwapi ngakiro a Akuj, atonupa, na ebeyo ngitunga lua, na ebeyo ngimurok mam nyechekete na Akuj ama. Na erai ngitunga lupe nyitaleuno ania Akuj. Erai ngitunga lu iwapito ngakech bon ngina, lu iwapito ngakiro a ekipe. Na ejoikinit ngoni tukiwapi nyo? Tukiwapi ngakiro a Akuj. Ani esaki aanyun ibore daang, echamikina kikokin ai? Echamikina kiwapakini Akuj, kingarak Akuj alowae alo kisaki ngoni. Kuliko ayakar lomurok, echamit ngoni kiyakari alowae, kiwapakisi ngakiro a Akuj. Keya ngichan eyakasi, meere toyaka lomurok. Kingarakini ngoni Akuj, na kilipia ngoni Akuj, kingarak ngoni. Meere toyaka lomurok. Iyaka iyong lomurok, inyasunit iyong Akuj, nabo kaneni iaribunit Akuj. Lakini ejoikinit ngoni kilosi jik elipa Akuj, kingarak ngoni. Kocho, kocho. Tama bala akitabu nabo kana bwana Ngilawi kangina, akitabu na Ngilawi ngina, 20, echarait nichi nya 27, bala kona, ekile cha daang, kori aberu na elosi lomurok, kori lokapilak, ejoikinit emasio angamor totoan. Bala ai? Bala ekile cha daang ka aberu cha daang ni ikokini ai, ni elosi lomurok kori lokapilak, echamakina ikokini ai? Echakia ngamor totoan, totoan. Iira iyong kanege, yaani ngakiro naapolon elimunit Akuj ka anakiro kanu a ngimurok. Atamar, ikone, nyecham Akuj ka ngakiro na ngimurok. Ebala ngiche karai Ngikiristoi. Ilipit Akuj, ani epote ngichan kona, toyaka alua, toyaka itwaan lomurok, toyaka itwaan lokapilak. Bala Akuj ai? Bala itwaan cha daang, aberu cha daang kori ekile lo ikokini ai, lo ekari alowae, lo ekari lomurok, echamakina ikokini ai, echakia ngamor totoan, totoan. Ani Akuj nyecham Akuj ngakiro nu, ngakiro na ngimurok, ngakiro na ngimurok. Tama nabo kona ga, tama kona ga, tama eliwor akito a itwaan kangini aka kiding keng. Bala ai? Bala eliwor akito keng nyo? Aka kiding keng, aka kiding keng. So, kane ebala sua ngageran atamar nyo, nyecham Akuj ka ngakiro nu na ngimurok kori na ngikapilak. Tama nabo akitabu nabo nache, na akitabu nabo nache na kitam netatali, akitabu na kitam netatali, 18, echarait nichi nya 9 tanang nya 12, ebala kona ga, Ani inangete esi nakop na kiinakini Ekapolon Akuj, na erai Akuj kus esi. Nyiwapa, bala, nyiwapa ngakiro naaronok na esubete ngibukui lu eyakasi na. Nyipeyoto ngide kus anakimia a ngikenoi kus. Bala ai? Nyipeyoto ngide kus anakimia a ngikenoi kus. Warasi ngitunga kus nyeemuroto kori nyeedwara. Iira iyong, arai ikokitai. Warasi ngitunga kus nakokitai nyeemuroto kori nyeedwara. Nyeedwara. Kori kini ngitunga ani itwaan ilemuni ikoku keng lo bon niarengan, si ndio, ikoku keng niarengan, niarengan. Telem todwar. Yaani ilemuni kipia, kitanapakina itwaan imunyen kesi ndio. Kitanapakina emunyen. Kitanapakina emunyen, tatarau ngesi, ichunga ngesi anakiro ana, sijui alokapilak, sijui alokoya naaronok, iche kipeakina chumvi nakou, tatarau ngesi, eratakin ngakiro naaronok. Bala Akuj, bala nyidwara nyo, nyidwara ngide kus kanguna kadaang. Bala warasi ngitunga kus nyeemuroto kori nyeedwara, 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 tama kona ga. Kori nyerakanasi ngitunga, bala kokitai? Bala nyerakanasi ngitunga, yaani kerakanarete ngitunga. Yaani itwaan tani kite. Itwaan kere, yaani itwaan kita. Bala okay, yaani itwaan okay, kiraka itwaan niche, bala Akuj. Engerit Akuj ngakiro nguna daang, engerit Akuj ngakiro nguna daang, tama kona ga. Kori nyesuba ngitunga luche, yaani ngiche kote esubete, esubete kwa, yaani vile esubenete. Ngitunga lu esubenete ngakiro, ilemuni itwaan, nyete a Ngaturkana, nyete aitiang. Nyete ngasuban, si ndio, ngasuban, ngasuban, be, yaani arasa ngimurok esubete ngakiro kama nguna, bala ai, bala warasi nyesuba ngitunga luche, engerit Akuj ngakiro nguna daang, tama kona ga, warasi nyiruoro ka ngikaram, yaani ngiche kote iruorete ka ngikaram, kiruoro ka ngikaram, kata lotunga lokolong, kata apa lokolong, atoko, betong ekile, iruoro ka ngitunga ngulu, be, kena ngitunga ngulu, mam, mam, bala Biblia ata lo. Bala Biblia atoana itwaan abong nalup. Abong nalup. Mam ibore eyen tani ade, eyen tani ade. Bete kata, meere eyakaya na kata, meere eyakaya na kata apa, be kata lo, mam, itwaan ni atona mam ibore eyeni. Ilo dia eyakaya na kangipean ka ekipe. Mam, mam, mam. Tama kona ga sir mori kona ga. Eremokini Ekapolon Akuj na erai Akuj kus ngitunga lu esubete ngakiro. Bala ai, bala ai, eremokini Akuj ngitunga lu esubete ngakiro. Eremokini Akuj ngitunga lu esubete ngakiro nguna. Tama kona ga. Bala eremokini Ekapolon Akuj na erai Akuj kus ngitunga lu esubete ngakiro naaronok nguna. Ngakiro nguna kesi etwarakinia Ekapolon Akuj ngibukui luche anakop ilosi esi ngaren. Bala Akuj, bala eremokini ngitunga lu esubete ngakiro nguna. Eremokini ngitunga lu esubete ngakiro nguna. Tama nabo kona ga, na tama nabo kangina, ana Ngilawi nabo. Ngilawi nabo. Kitabu na Ngilawi ngina, 21. Echarait nya 8, bala kona ga. Ibala kona, italeuni iyong ngesi toliwor ika Akuj, nakani italeuni ngesi, ibala, nakani italeuni ngesi anikon kainyo ngesi ipei ipei anakipis alongaren kang. Ayong Ekapolon Akuj, ayong Ekapolon Akuj, kitaleuni ayong iyong toliwor ika Akuj, nakani etaleuno ayong. Ebala kolong Akuj, ebala ikoni ai, ebala etaleuno Akuj, ebala etaleuno Akuj. Na ikoni ai, na nyisemit Akuj okay, tara okay, osubu nabo iyong ngakiro nguna, ano na ngimurok. Sodi kayeni ikoni ai, mam iyong nyetaleuno, mam iyong nyetaleuno. Kitabu nabo nache, na Ngilawi ngina nabo. 20, echarait nya 6, bala kona ga, bala kona ga. Ani kelot itwaan lomurok ka ngikapilak, sodi tojongo amuno ayong, bala ai, ayaka itwaan alowae lomurok kori lokapilak, tojongo kai, tojongo amuno ayong, bala ikoni ai, angeri ayong ngesi, nakani nyeringa emaruni atamar erai pia ngitunga kang, bala Akuj, ayaka itwaan lomurok ka lokapilak, bala Akuj, bala angeri ayong ngesi. Angeri ngesi. Ingeri, ani iyaka iyong lomurok kama nyo, ikoku iyong kama ingeri iyong Akuj. Bala Akuj angeri ayong da iyong. Angeri da iyong. So kane bala Biblia kane ai, nyecham Akuj ka ngakiro na ngimurok. Nyecham Akuj ngakiro na ngimurok, engeri, engeri. Engeri Akuj ngakiro na ngimurok. Engeri Akuj ngakiro na ngimurok. Tamar nabo kona ga, erosi ngaren. Akitabu nabo, kama akitabu na Isaya. Akitabu na Isaya. Kulo tarimu akitabu na Isaya. Isaya. Akitabu na Isaya 8. Engipetete ta Biblia atamar. Amba atamasi ngitunga alo kape alo, kape lomurok. Atamasi ngitunga alo kape alo, kape lomurok. Anakiro tama na ilimokini ta akitabu na Isaya 8. Echarait nya 19. Atamasi ngitunga kape alo, kape lomurok. Ekobe abong chana una kona, kape alo, kape lomurok. Bia bong chana aberu nakon, kape lomurok. Ekobe kopula na ba lomurok. Epula aberu nakon, kape lomurok. Anakiro cha nguna ilimokinio tani, meuneta a Biblia. Kitabu ngina na Isaya 8, echarait cha 19, bala ai? Ebala akiroit a Akuj kona. Ebala. Na kilimokinete ngitunga esi tamasi, Tanyarata ngikelamlamak. Ngikelamlamak. Etamata ngitunga esi kapesi alo, tanyarata ngikelamlamak. Ka ngimurok. Ka ngimurok. Lu ingaingasi. Lu ingaingasi. Lu ingaingasi. Ka akirurumare. Ka akirurumare, akirurumare. Loger katatula. Loger katatula. Itachakinete esi kesi. Kira, kira, balai. Itachakinete esi kesi kwai, kwai. Atamar Atamari? Ejoikinit. Ejoikinit. Enyarate. Enyarate ngai? Akuj kech. Enyarate Akuj kori ngimurok? Akuj kech. Akuj kori ngimurok? Akuj kech. Akuj kech. Enyarate Akuj kech. Akuj kech nakolong kusubuni iyong, mere ngimurok. Mere anyarare ngikaram. Mere anyarare ngikaram. Kotere ngakiro alu eyarete. Kotere ngakiro alu eyarete. Kirumo kania? Endelea kania, Akuj kech? Akuj kech. Mere anyarare ngikaram. Ngikaram. Kotere ngakiro alu eyarete. Endelea 20. Ejoikinit ngitunga iwapete etal. Etal. Ka ngakitatamet. Kapul nakuj. Nyiiwap ngakiro a ngimurok. Kainyo? Ngakasalunak. Balai, ebala nyiiwap ngakiro a ngimurok, kotere nyo? Kasalunak. Atama iyong tani kapel lomurok. Kapel tani lukalam nama akui. Lurumate kama katatura. Balai Akuj ai. Balai atama iyong ai. Tani ese kai. Nyalosi aina. Kotere nyo? Kotere nyo? Kotere eya Akuj nyo lokasubui na iyong. Eya Akuj na nukone. Nakolong akauna nakop naga. Nyo ilosi iyong lomurok ka lokaram? Na natarara akoro na esalunete. Akoro na esalunete. Akoro na esalunete. Kosogumia piyoro pe ekalogo. Tolimu ana kitabu kana katamar, eko, amoto ngotolomurok olugu. Anyunete dir apolou na anadisia. Ngotolomurok olugu. Anyunete dir apolou na anadisia. Kitabu na Ngalatia. Amar ngimurok olu, ngimurok, ngikapulak. Lugu jik lo ibeta akoro na kapel nugu. Anyunete dir. Anyunete dir apolou na anadisia dir. Bala akoro tabu gete bana Ngalatia. Kitabu na Ngalatia. 5. 5 icharae nichi nya 20, tanang nya 21. 5, nya 21. Bala entakis nya 20. Bala akiroit Akuj kona. Akilipit ngakujo nasubuna. Ka akapel. Ka akapel. Eremokina itongolapai. Eremokina itongolapai. Arorokan. Arorokanut. Angoyenen. Angoyenen. Abolo. Abolo. Atiakatiaka. Atiakatiaka. Ka akipakanare ngajorei. Ka akipakanare ngajorei. Ka akipakanare ngajorei kotere ayen. Kotere ayen. Etereku. Etereku. Elewas. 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 Amera ekimuje. Amera ekimuje. Ta ngakiro nache naaronok. Ka ngakiro nache naaronok. Na ikote nugu. Na ikote nguna. Kechikichik ayong esi nabo. Kechikichik esi nabo. Loger lokolong aberakinor akichikichik. Atamar ai? Atamar, bala, nyeanyunete. Nyeanyunete ngulu nyo? Luesubete ngakiro nguna apolou Akuj. Anandi. Ama nyeanyunete apolou Akuj. Balai, nyeanyunete ngulu apolou Akuj. Ile beta akot na kapel nguna. Akot da na murunot nguna. Bala nguna tai. Nyeanyunete ngulu nyo? Nyeanyunete ngulu. Mpaka akilipit ngakujo nasubuna. Akilipit ngakujo nasubuna. Ka akoro nguna. Ani na kusubunot luche. Na karakana ngota luche. Akoro nguna da na kapel, na murunot. Bala kudai. Bala, nyeanyunete ngulu apolou anadis. Bala nguna tai. Amu ngulu anyunete apolou Akuj. Anyunete tur, anyunete tur, anyunete tur. Tama nabo kona gana chia nabo. Tama nabo kitabu na aja. Na Akitodikinet, Akitodikinet, kitabu na esalunete ana, na esalunete. Abilia. Akitodikinet, soma kejeke, ekidor la 21. 21, teret nya 8. 21. Teret nya 8. Nya 8. Bala kona. Balai? Nakaneni ngitunga. Nakaneni ngitunga. Lu, bala, nakaneni ngitunga lukakurianak. Nakaneni ngitunga lukakurianak. Ka lu elimonorosi. Ka lu elimonorosi. Ka lu elimonorosi, ka lu ibatara. Ka lu ibatara. Anakuj. Anakuj. Ka lukaarak. Ka lukaarak. Ka lumalai. Ka lumalai. Ka lu emurote. Ka lu, lu emurote. Ka lu emurote. Iye lu emurote da nini? Ka lu ilupito ngakujo nasubuna. Ka lu ilupito ngakujo nasubuna. Ka lukaliokok. Ka lukaliokok. Daang. Daang. Kaliokok daang. Kaliokok daang. Niarai akwap kech ngesi. Niarai akwap kech ngesi aluwai? Bala niarai akwap kech ngesi anam nenoki akim ka akibirit. Irai iyong a? Elosi ngimurok daang aluwai? Elosi nakim. Daang lu emurote ka lu elosi lomurok kok entai. Nyeanyunete apolou Akuj. Ibala aluwai akipia. Ibala arai akwap kech nakim. Nakim na ngkar. Naitonoki akibirit. Akar. Ejo kodiria. Na Akuj nakimina ngad, Akuj nakimina lokojokon sana. Akuj nakimina ngoni. Kimina iyong. Aloche nakwan kadaang ya Akuj aitairi ayun iyong. Bala Akuj kitabu na Yeremia. Kitabu na Yeremia. Kitabu na Yeremia. Kitabu na Yeremia. Yeremia 29. 29. 25. 25. Erai nia 30. 30. Nang 13. Bala kona ka. Bala ka 3, kisakete esi ayong. Kitaanyut kainyo kisakete angitai kus kadang. Tomon, nang tomon ka nguma. Kusoma kinya 11. Nang 11. Ngini asakia, ya, 11. Bala kona, bala. Ayong alope ayeni ngakiro nakare nakarekinit esi. Nguna ariat. Bala nguna ariat ang. Bala nguna ariat. Kainunia esi naajokak. Mere naaronok. Tuotukani. Bala Akuj, ebala ayong alope ayeni kona, ayeni kona nakarekinit esi, ama nariat kotere esi, na bala, bala ber naaronok, arai ngakiro ano, arai ngakiro naajokak. Akuj na kimina ngoni. Niyeni ntu Akuj na lokusubuni kipe akinyo ni kwene, kimina ngoni. Alochan koni kadang ni yakalo, nichaka teni lomurok teni ata, ata kita ngichan koni, Akuj na koni, ira Akuj ngichan lukon lu. Gorokin Akuj na kilipa Akuj kon, na Akuj kon kiyuni iyong. Akuj kon kiyuni iyong. Nichaka teni, nichaka teni kori itamak, nitamak teni akichaka lo, akichaka lomurok, lokapilak, kori lokalamalama kori dang dang ngul dang nichaka teni edit, kilip Akuj kon, Akuj na kingarakini iyong. Akuj na kingarakini, temi anupite ai, temi nuji kanupite anya Akuj na kingarakini Akuj naga, Akuj na kingarakini iyong. Metemote na tabua na Esekiel, kitabu na Esekiel, kitabu na Esekiel 13. Esekiel 13. Chalani chi nyang tomon ka ngikan kawani. Na yun niya? Anangata. Balai? Bala kona. Bala kona ka. Tolimok atamar ebala Ekapolon Akuj lo arai Ekapolon Akuj kona. Woi itiekoi. Abe itieko nginyas. Ianyunete esi ngaberu. Idonyete esi ngibatai lu anapet. Lu anapete ngitunga dang. Lu anapete ngitunga dang anakan. Tomurote ngaworui na anapito ngitunga anakies. Sodi tosubak akiar a ngitunga aluche. Aluche. Isubete esi ngitunga kang. Totinga akiar a ngiche akan kus. Kingarakinotor esi ngikulope. After maana bo kanya nyang tomon, en ler tinga di tama kona kimanya hero esi ayong alongaren ngitunga dang. Bala, alongaren ngitunga kang. Bala kona kitomukakinere erau, bala kitomukakinere erau odiochichi ka akimuj adiochichi. Bala kona, ani ebala Akuj, ebala ngutale wokintai, luosibete akoro dang, na akosob nogo, ani kotere emucho akoro dang, na amurunoto nguna, tosob, bala Akuj, niyem, nikokai, niyem, niyem tani edit kongina. Nicha atatin kikapulana, tani ekapulana aguai. Nikokai, ni ilanyuni ibere tanapik nikokon, tanapik ibesijik, tanapik ngori, kotere ngakiro na amuro. Ni ichakakinea edit kona, ni ichakakinea edit, ni ijaribut nia edit kona. Ni ilingok teni edit kona, kilip Akuj kon naga, na kingarakini Akuj. Ngarakini Akuj, ngarakini Akuj, Akuj na kai, poto kojok na ngarakini ngoni. So, kani bala turumos kai atamar Akuj na kimina ngoni. Engerito ngoni echeka tani alowae, echeka lokamurok, bala, echeka alowae. Echeka alowae? Echeka lomurok. Bala Akuj, bala kigienokinos ngesi make. Bala kigienokinos ngesi bon, na ikokini ai, na eanyuni akiyar na ngikarakak, na Akuj ikokini ai, engarakin ngoni tani ka alowae, alochan koda. Kigienokinos Akuj bon, na Akuj engarakin ngoni. Ni echeka tani edit alowae, nakiro na ngimurok, ni echeka tani edit. Kotere ingerere Akuj ngakiro nguna dang, ingerere. Nakaneni dang, imiekit epei Ekapolon Akuj. Imiekit epei Ekapolon Akuj. Kori ngakiro ikalimu. Eya ngakiro abala tolimok talaka atoka luchelu. Abala eta cha kaneni talaka elipit cha talaka atoka cha kiwapa ngakiro nu. Kotere ngakiro na ngimurok nu mam nikiarete ngoni. Nikiarete ngikasalunak. Ngikasalunak atongo idongete nakop naka. Afadhali cha iwapa ngakiro Akuj, elip, moi ebonguni Yesu kama nangarei, kiyar cha ngoni dang ama Nakuj ama. So, kalipit cha esi, iwapakis cha ngakiro nu, na ingarakini esi Akuj, na eyei esawadi ama ngaren. So, iwapa iyong ngakiro na Akuj, eyei esawadi keng ngaren. Iwapa iyong na ekupe, eyei esawadi keng nabo. Kiinakinia iyong, na mere esawadi loajokon, esawadi loaronon. Lo arai akim na etonokio akibirit apaaran ka akwaar nakajik. So, ilipa ayong abala, kiwapa cha ngakiro na Akuj, ingarakisi. So, ejok noi kibala torumos kaneni. Ejok noi. Ejok noi, akimiekit epei Ekapolon Akuj kotere ngakiro nguna. Nabo talu atamar iyong dang ni ipoke, iwapakini iyong ngakiro, nabo itamikini nabo luche de, lu ekerete lomurok, kitam keche de, totubo, na kigienokinos Akuj kech make. Kigienokinos Akuj kech bon. Nakaneni Akuj, ingarakini Akuj. Kaneni dang, ejok noi, na akimiekit epei Ekapolon Akuj.